Questions and two answers. Bai mi ritim dispela na bai mi go insait long sermon bilong yumi nau moning. Askim i stap olsem, long wanem yumi save kolim em Krais? Em i olsem God i bin makim em. Long wanem, God Papa i bin makim em wantaim Holi Spirit i kamap namba wan profet na tisa bilong yumi, hetpris bilong yumi na king i stap oltaim, oltaim. Olsem profet na tisa, em i bin autim ol tingting bilong God long rot bilong salvesen. Olsem hetpris, em i bin mekim dispela wanpela ofa long bodi bilong em yet, bilong baim bek yumi. Na nau em i save beten long yumi long ai bilong God Papa. Olsem king, em i save bosim yumi wantaim tok na spirit bilong em. Na em i save lukautim yumi na holim yumi insait long banis bilong dispela salvation em i baim long yumi. Na next question em i olsem. Olsem wanem na yumi save kisim dispela nem Kristen? Kristen. Long wanem, mi stap insait long bodi bilong Krais long trupela bilip. Long dispela rot mi save kisim hap long dispela mak bilong God. Olsem profet, mi kisim autim nem bilong en. Mi ken autim nem bilong en. Olsem pris, mi ken givim mi yet olsem ofa bilong tok tenkyu long Bikpela. Olsem king, mi ken redi long birua long ol sin na Satan olgeta taim mi stap long dispela graun, na bihain mi ken sindaun wantaim Krais na bosim olgeta narapela samting wantaim em oltaim, oltaim. So long tok English, the prophet, the priest, and the king. He is our Savior, and yumi gat wok insait long dispela pasin. Ol brata na susa bilong Bikpela Jesus Christ. Sapos yu salim wanpela pikinini bilong yumi i go long Papindo o Palgens o Food Mart. Na yu askim pikinini bilong yu long kisim wanpela o 10pela o faipela Maggi noodle. Yu save Maggi noodle, gat dispela yellow cover, na gat noodles long front page, na Nestle em save wokim dispela. Pipel olgeta klia. Ating yupela papa mama, yu bai tok olsem, em i isi, i no hat long pikinini em i go insait long Palgens o wanem stua na painim dispela na baim na kam bek. Bikos em bai lukim, em save, olgeta pikinini bilong yumi save long Maggi noodles. Bikos em i gat label bilong em, em i gat mak bilong em. Today, mi no laik toktok planti long Maggi noodles. Maybe afternoon, dispela afternoon, bai yu kaikai sampela Maggi noodles, I don't know. Laik bilong yu. But mi no kam na toktok long Maggi noodles, mi no wok long Nestle. No, dispela morning, mi laik tokaut long narapela mak. Narapela samting em wok long identifaim yu na mi. Cover bilong Maggi noodles, nem bilong Maggi noodles, em identifaim noodles insait long paket, so yu ken baim dispela paket. Nau yu opim na yu tok olsem, em nau, Maggi noodles i stap. Yu no kirap nogut, bikos em stap. But yumi Kristen, yumi tu yumi gat label bilong yumi. Yumi tu, yumi gat olsem sampela samting em wok long identifaim yumi. Yumi different liklik long narapela samting o narapela man o narapela meri. Sapos God em i kirapim bel, bikos em wei bilong Bikpela, wantaim Holi Spirit. Na dispela haiden man, God i kirapim bel bilong em. Na em i gat planti askim, na em i gat planti interes long olgeta samting bilong Krais. So insait long tingting bilong em, bikos em i gat dispela hangre, em i gat dispela laik, em bai i go painim wanpela Kristen. Bikos Krais i stap long heven, yu maus bilong Krais long dispela graun. So sapos God i kirapim bel bilong wanpela man long painim sampela samting bilong dispela pasin bilong Krais, em bai lukluk long yumi Kristen. But mi gat dispela askim. Sapos God i kirapim dispela man insait long ples bilong yu, o insait long compound bilong yu, ol bai kam painim yu, o ol bai go painim narapela lain? The question is, if they came into your place to find a Christian, would you be the Christian that they would come to find? Yu gat dispela label, dispela mak, i no nem tasol, no, pasin bilong yu, wei bilong yu, tingting bilong yu, faith bilong yu, wokabaut bilong yu, em putim ples klia, yu wanpela Kristen. Haiden man i stap, God i kirapim bel bilong em, em wok long painim yu o nogat? Sapos yu wanpela Kristen, em bai kam painim yu. Sapos yu no wanpela Kristen, em bai no inap painim yu, em bai painim yu. Dispela samting i luk olsem em i bin kamap long Antioch. Em first time we ol manmeri ol lukim sampela lain, na ol i kolim ol Kristen. I no ol i kolim ol yet Kristen, no, i luk olsem ol haiden manmeri, ol i lukim dispela lain, na ol i kolim dispela lain Kristen. Why? Well, you've been reading long the Apostle chapter 3. And you've been realizing olsem Paul na Barnabas, or Saul na Barnabas, ol i givim planti skul long planti man, na ol i tanim bel. But bilong wanem na ol haiden manmeri ol i lukluk long dispela lain na ol i tok olsem, "Yu wanpela Kristen"? Because ol i bisi long Krais. I think ol i toktok planti long wok na dai long Krais. Maybe ol i lukim sampela pasin em i no wankain olsem haiden manmeri, na tok olsem, "Yu different liklik." Maybe ol i lukim sampela gutpela pasin bilong Krais, na ol i amamas long wok bilong Krais, na ol i tok olsem, "Yu different, yu mas wanpela Kristen, yu mas wanpela man bilong bihainim Krais, you must be a Christ follower." Maybe sampela ol i no laikim Krais, ol i tok bilas long ol, because ol i tok olsem, "Yu wanpela Kristen, ya. Yu wanpela man i save toktok planti tumas long Krais, ya. So mi bai kolim yu wanpela Kristen." But maski ol i tok bilas long dispela Kristen, o ol i amamas long dispela Kristen, wanpela samting em i tru, em i gat mak bilong Krais long laip bilong ol. Ol haiden man i stap, ol Kristen i stap, ol haiden man i luksave, "Yu different, yu toktok planti long wok bilong Krais, yu klia long em, yu amamas long em, yu wanpela Kristen." So yumi gat the same question now. Taim ol manmeri bilong ples bilong yu, long graun bilong yu, long hat bilong yu, long skul bilong yu, ol bai mekim wankain tok, yu mas stap olsem wanpela Kristen, wanpela Christ follower. Wanpela man i raitim dispela tok Inglis, na bai mi tanim long Tok Pisin. He said that there are many parallels. Yu save long parallel line, yupela pikinini, yu save long math, yu gat parallel lines, wanpela lain i stap olsem, narapela lain i stap olsem, ol i parallel. O, yu no go long dispela yet long math. Okay, maybe long grade 3, yupela pikinini bai kisim dispela skul long parallel lines. Maski. Parallel i min olsem, wanpela i stap, narapela i stap, ol i parallel. Em isi. They said there are many parallels, wanpela lain i stap, narapela lain i stap, between a true believer and his Lord. Yu gat many kind samting em i wankain olsem, Jesus Christ, na yu believer, yu bilong em. If we follow Christ, we become more and more like Him. And then he said this, "We are miniatures of His life-size portrait." So sapos yu lukim wanpela bikpela piksa bilong Krais, head, body, hand, leg, kain samting olsem, yu liklik snapshot bilong dispela piksa. Yu Kristen. Or em i tok olsem, "We are shadows of His glorious substance." So liklik hap glori bilong Jesus Christ, em i stap wantaim yu, taim Holy Spirit bilong em, em i stap long bel bilong yu. You are a walking picture of Jesus Christ long dispela graun. Em wok bilong Krais. Sapos yu pas wantaim Krais, yu pas wantaim wok bilong em tu. Wok bilong Krais, yumi bai go insait long dispela nau moning. Hopefully yumi gat taim, but insait long dispela moning, yumi bai go insait long dispela. Olsem wok bilong Krais, em wok bilong profet, em wok bilong pris, em wok bilong king. But because Krais, em God i anointim Krais long dispela wok, yu pas wantaim Krais, yu tu, yu kam insait long dispela kain wok. Olsem profet, olsem pris, olsem king. We are prophet, priest, and king of our Lord Jesus Christ. Yumi bai skelim dispela nau moning. Because sapos yu wanpela Kristen, em wanpela honor, em wanpela bikpela privilege, em wanpela bikpela calling, em wanpela naispela label, em wanpela naispela title, em wanpela naispela nem, Kristen. So, gutpela yumi skelim tupela samting. Het tok em i olsem, God i makim Krais, em i makim yumi tu, ol lain i pas wantaim em. Sapos God i makim Krais long stap olsem wanpela anointed long mekim wok bilong em, yu pas wantaim em, em makim yu tu. Na bai yumi skelim tupela askim. Namba wan askim, God i makim Krais olsem wanem? How and why did God anoint Christ for this office? And namba tu askim, em i gat wanem as tru lo laip bilong yumi? So God has chosen Christ and appointed Christ and anointed Christ lo mekim dispela wok. How does that involve you and me today? Em i gat wanem mining lo laip bilong yumi nau? So yumi bai skelim dispela tupela askim nau. Mi tokim yu pinis, dispela nem Kristen, em i wanpela naispela nem. Ating ol lain lo Antiok i no klia lo wai dispela em i naispela nem, but yumi Kristen, yumi tok olsem, em naispela. Yumi amamas lo dispela nem. But lo helpim yumi save gut long as lo dispela nem, yumi mas klia lo nem bilong Krais. If you are a Christian, insait lo dispela nem Christian, Krais i stap. But dispela nem Krais, em i gat wanem meaning? Wel, bai mi givim liklik grammar lesson, liklik lesson bilong, you know, grammar, olsem, narapela tok ples, language lesson. Krais, em i wanpela nem, em i kam lo nupela kontrak. Jesus Kristus, em nem bilong Krais, lo tok Grik, em tok ples bilong nupela kontrak. Jesus, em i Jesus, Kristus, em i Krais, Jesus Kristus. Yu ken ridim dispela lo olgeta hap lo nupela kontrak insait lo tok Grik, sapos yu laik painim sampela tok Grik. Jesus Kristus. But dispela Kristus, em i gat meaning bilong en. In fact, dispela Kristus o Christ, i min olsem, he is the anointed one. God em i anointim em wantaim Holy Spirit lo mekim wok bilong em, but em i gat dispela title, dispela label, Christ, the anointed one. So, tru tumas, Jesus em i nem bilong en, lo wok lo dispela graun, Jesus em man bilong kisim bek yumi, em nem bilong en. But Kristus, yumi ken tok olsem, em i title bilong en. I min olsem, sapos yu go lo wanpela high school o wanpela university, antap lo dua bilong planti bikman lo university o bikmeri lo university, ol i gat title bilong en. Head of Department of Mathematics, or principal, or tisa. But em i gat title, na em i gat nem. Title, em i olsem principal, name is Joe Blow. Find something else. But the title, dispela nem, em i givim namba lo dispela man. Dispela nem, dispela title olsem principal, em i givim namba lo dispela man, lo mekim wok em mas mekim insait dispela title. Yu klia? So yu wanpela principal, yu no ken mekim wok bilong olgeta tisa tasol. No, yu mas mekim wok bilong principal tu. Because yu gat dispela title. Well, Christ, em i gat dispela title, em i Christ Jesus. Em i man bilong kisim bek yumi, but em i gat dispela honor, em i kisim dispela position, because em i kisim anointing bilong Bikpela, so em i gat namba bilong mekim dispela wok bilong kisim bek yumi. Em klia? Okay, that's clear. But nau bai mi paulim yu liklik. No, hold up, mi no paulim yu, but bai mi go deep more now. Insait long olpela kontrak, because dispela nem Kristus, em i no nupela. Nau, insait long olpela kontrak, Kristus i gat narapela nem. Wanem nem? Bikos ol i no save long tok Grik long olpela kontrak, ol i save tok Hibru tasol. Na Hibru em i no wankain olsem Grik. Olsem Chimbu i no wankain olsem ol Sepik lain, o kain samting olsem. I gat different tok ples i stap. So wanem tok em i tok Kristus long olpela kontrak? Yu wanpela i save? Maybe yu save dispela nem, Messiah. Yu harim dispela nem bipo, Messiah? Yu pikinini, yu harim dispela nem bipo, Messiah? Jesus em Messiah bilong yumi, Messiah, Messiah, Messiah. Husat i harim dispela nem, Messiah? Apim han bilong yu. Did you hear the word Messiah before? Messiah? Wel, Messiah long olpela kontrak em i wankain olsem Kristus long nupela kontrak. Em i olsem God i makim sampela o wanpela man long mekim spesol wok bilong em, the anointed one. So yu gat planti, yu gat sampela Messiahs long olpela kontrak, yu gat wanpela trupela Messiah. But tok olsem anointed Messiah, makim pinis, em kamap long olpela kontrak. So dispela nem Kristus i no nupela, but dispela nem Kristus em i karamapim olgeta samting long olpela na nupela kontrak long kisim bek yumi man. Na yumi mas stori long dispela. Today yumi gat wok long tingting gut long plan bilong God long kisim bek yumi, but em i makim wanpela man, givim taitol long em Kristus, olsem prinsipal, olsem tisa, long mekim wok aninit long dispela taitol long kisim bek yumi man. Oke, nau yumi mas klia. Taim Adam na Iv i stap long gaden, ol i nidim wanpela Messiah bipo ol i pundaun long sin? Ol i nidim Kristus bipo ol i pundaun long sin? Mi no laik lukim dispela. No. Wai ol i no nidim Kristus bipo ol i pundaun long sin? Wai ol i no nidim wanpela Messiah bipo ol i pundaun long sin? Bikos taim ol i stap long gaden, ol i fellowship wantaim God pinis. Long heven, yu no nidim Messiah. Long heven, yu no nidim Kristos anymore, bikos wok bilong em bai pinis. Yu bai pas wantaim God Papa. Yu no nidim namel man. Yu no nidim wanpela king long stap, o yu no king long bosim, yu no king long bringim yu klostu long Bikpela. Yu no nidim wanpela samting, bikos yu pas wantaim em pinis. Long gaden, ol i no nidim Messiah. I kam inap long sin, em bagarapim ol. Bikos taim sin em i kam long dispela graun, em i olsem manmeri i sakim tok bilong God, ol i lusim Bikpela, ol i ranawe long God, na fellowship em bruk. It's broken. God em i holi, manmeri em i sin, hau ol bai pas gen? They cannot be together. So insait long plan bilong God, God em i save gut long hau em bai kisim bek man. But insait long plan bilong em, God i singautim wanpela lain. But insait long dispela lain, God i gat wok bilong helpim ol manmeri i stap klostu long em. Em i nidim profet. Wai? Bikos long taim bilong paradais, God em i wokabaut wantaim Adam na Iv na skulim ol. But taim sin em i kam, God i stap long heven, man i stap long graun, God i no ken kam daun long man, bikos man bai dai. So em i salim husat? Long putim ples klia tok long em. Bipo long Jisas, em i salim prophets. Em anointim sampela prophets long mekim wok bilong em. Even Moses, Samuel, Elijah, Elisha, Jeremiah, Isaiah, ol prophets bilong God, ol mekim wanem samting i stap long tingting bilong God, ples klia long ol manmeri bilong em long dispela graun, em wok bilong profet. Em mas i gat wanpela profet. But sapos em i gat profet tasol, stil ol i no pas wantaim, ol i no pas gut. Yes, ol i save gut long tok bilong God maybe, but hau bai ol i kam klostu long God? So em i yusim wanpela pris. Mi makim pris. Wok bilong pris, ating yupela klia. Wok bilong pris, sapos tok i go daun, wok bilong pris em i bringim tok i go bek. Sori. Mi bai beten long olgeta lain manmeri, kisim dispela ofa long rausim sin bilong olgeta lain manmeri. Wok bilong pris em i wok long bringim olgeta manmeri klostu long em, bikos em i ken lusim rong bilong ol taim em i lukim ofa, taim em i lukim blut em i kapsait long alta, em i tok olsem, "Yes, mi forgivim yu, yu ken pas wantaim mi gen." Olsem wanem long king nau? Long olpela kontrak, yu gat profet, God i anointim prophets. Long olpela kontrak, yu gat pris, God i anointim pris. Yu tingim Aaron? Mi makim planti, but Aaron, Eleazar, Hilkiah, Ezra, Joshua, pikinini bilong Jehozadak, em ol het pris. But kings, God i makim kings tu long bosim ol lain manmeri bilong en, bai ol i ken stap seif long ol birua, na ol i ken pait long sin, ol i ken pait long pasin bilong ol neighbors bilong ol, bikos pasin bilong ol em samting bilong Satan, em samting nogut. So em i ken banisim olgeta lain manmeri, protektim ol, so ol i ken kisim gut tok bilong God, ol i ken wokim ofa, na ol man i ken stap long mekim beten long ol, na olgeta lain manmeri i ken sindaun gut long Kenan, em we bilong Bikpela bai bringim dispela fellowship em i kam klostu gen long ol lain bilong en. So olgeta God i anointim long mekim dispela wok, profet, pris, king. But yu skelim. Yu skelim. Yu skelim ol profet. O, bai yumi go pas long king. Who is the number one king in the Old Testament? Oh, okay, em first king, but also number one, em i winim ol narapela king. Jesus. Okay, the olpela kontrak. King David. King David, thank you. God i anointim King David? Yes. God i makim em olsem king? Yes. Na King David em i yusim pawa bilong en long kisim wanpela meri bilong narapela man. Sapos em no wanpela king, em i no inap mekim dispela sin. Em i yusim pawa, olsem pawa bilong king, na tok olsem, "Husat em dispela meri? Mi laikim dispela meri, kisim dispela meri kam." Wantu dispela meri em kam long bet bilong en. So em i yusim pawa bilong king, na em i bagarapim kingship bilong en. Yu skelim. Em man bilong mekim sin, even though he was a good king. Em King David. Olsem wanem long high priest? I think the best high priest, or close to number one high priest, long olpela kontrak, em Aaron. Aaron. He was the first high priest. Maybe no, I don't know, but he was a good high priest. I kam inap long Aaron em i jealous long brata bilong en. Yu tingim dispela stori? Brata bilong Aaron em i husat? Moses. Good. Opim buk Baibel, buk Namba, chapter 12. Buk Namba, chapter 12. Mi save taim em ran, but yumi mas kisim dispela skul gut nau moning. So, buk Namba chapter 12, lain 5. Aaron na Miriam, em brata bilong, sista bilong Aaron, na bikpela sista bilong Moses. Moses em i gat wanpela brata, Aaron, narapela sista, Miriam. Maybe yu pikinini i gat brata na sista. Well, Moses, em was the young boy. Moses was the boy, junior. We call him Moses Junior. Aaron na Miriam, ol i bikpela bilong Moses. Nau, sapos yu bikpela bilong brata bilong yu, but brata bilong yu em i kisim planti blessing bilong God, planti save, em bikman. But yu no kisim wankain samting olsem brata bilong yu i kisim, na yu bikpela bilong em. Yu ting yu bai jealous liklik? Yeah. So Moses na Aaron ol i jealous. Sorry, Aaron na Miriam ol i jealous long Moses. Pasin bilong brata, pasin bilong family. Mi bai ridim wanpela lain. So God em i bringim ol, em i bungim dispela lain, na tok olsem, "Wai yu mekim olsem? Mi makim Moses long mekim dispela wok, em i olsem wanpela profet, yu no ken mekim dispela tok." Lain 8. Olsem na mi save toktok wantaim em, em Moses. Olsem man i toktok wantaim pren bilong em. So God i gat dispela relationship wantaim Moses. Na mi save tok klia long em, mi no save mekim tok bokis. Na tu em i bin lukim mi. Orait, watpo yutupela i no pret long tok nogut long Moses, wokman bilong mi? God i kros long Aaron na Miriam. Yu no ken mekim sampela toktok long dispela. Em wokman bilong mi. Yu husat? But Aaron, em i man bilong go insait long holy place. Em i man bilong go insait long dispela ples, em i tambu tru long go insait long Holy of Holies. Em i gat namba. But Aaron i pundaun long dispela pasin bilong jelas. Em hetpris bilong pundaun. Also, wanpela prophet. Well, I think number one prophet, sampela wok long skelim em i prophet, em i no prophet, but mi ting olsem em i wanpela prophet, em Moses. Moses em wanpela prophet. Why? Because em i tok olsem, long Acts chapter 3, em i tok olsem, mi bai kirapim wanpela prophet, o, the brother bilong yumi, em i Jesus Christ. So Moses em i toktok long brother bilong em, o wanpela brother bilong yupela, em i olsem Jesus, em also wanpela prophet, olsem Moses. So Jesus em i kam. So Moses em i gutpela prophet? Yes. Em save harim tok bilong God olgeta taim? Yupela pikinini. Moses em i harim tok bilong Bikpela olgeta taim, o nogat? 50-50. Olgeta taim? Every single day? No. Yu toktok long dispela ston, Moses. Na wara bai kapsait, na yu ken givim wara long olgeta lain. Moses i kisim stik, em i apim stik, em paitim ston. Em paitim ston. And God asked him a very important question taim em i paitim dispela ston. Em i apim stik na paitim dispela ston tupela taim, na bikpela wara i kamap long en, na olgeta manmeri na olgeta animal i dring. Tasol Bikpela i tokim Moses, Aaron olsem, "Long dispela taim yutupela i no bilip long mi, na yutupela i sakim tok bilong mi, na yutupela i no bin soim strong bilong mi long ol manmeri bilong Israel. Olsem na bai yutupela yet i no inap bringim ol i go long dispela kantri mi promis long givim long ol." Mi kros long yu. Yu profet bilong mi, but yu no harim tok bilong mi. Yu bai kisim pe bilong dispela. So you realizing tupela samting. Sapos yu skelim profet, pris na king long olpela kontrak. Maski God i anointim ol, God i makim ol, ol i man bilong das, ol i pulap long sin. Dispela wok bilong profet, pris na king, ol i no inap pasim gut dispela rot i go long Papa God. Still relationship em i bruk. Em number one something, number two something yu save. Because Jesus em i winim olgeta profet, olgeta pris, na olgeta king. But number two something yu save. Sapos God i makim wanpela king, i mas stap king. Em inap kalap na kamap high priest wantaim? O nogat? Sapos God i makim wanpela profet, yu bai stap olsem wanpela profet. Inap em i kamap king tu? O high priest tu? Nogat. Taim God em i makim em yu king, yu mas stap king, em wok bilong yu. Taim God i makim hetpris, yu mas stap hetpris, em wok bilong yu. Taim God i makim profet, em makim em profet, em wok bilong yu. Na harim. Sapos wanpela em laik kalap na go long narapela, God bai amamas? No. Maybe yupela pikinini, I don't know where yupela stap insait long Bible stories bilong yupela. But maybe next year or a couple of years bihain, yu bai stori liklik long wanpela man, Uzia. Uzia em wanpela king bilong Juda. God i makim em king. But wanpela de em i go long haus bilong Bikpela, na em i statim paia bilong wokim ofa, o the fire of incense, wokim smok i go antap. Taim em i go insait long mekim dispela paia, o mekim dispela smok i gat gutpela smel, olgeta pris ol i bagarap. Na ol i tok olsem, "Uzia, no ken mekim olsem, Uzia, no ken mekim olsem, bai yu kirapim belhat long God." Na Uzia em i ting olsem, em i bikman pinis, em wanpela king, em i tok olsem, "Yupela ol man nating, mi laik mekim dispela samting." So em i givim tok nogut long ol. Wantu ol ai bilong pris ol i lukluk long dispela man Uzia. Na pes bilong em, em i karamap wantaim skin lepra. Sik. Wantu. Bikos em i kisim ples bilong high priest na ting olsem, "Mi king, mi ken bung insait long dispela wok, mi bikman pinis, no ken bisi long dispela." God i tok olsem, "I am bisi long dispela. Mi stap holi. Mi makim yu king, mi makim hetpris. Yupela stap long offices bilong yupela. Yu gat title bilong yu, yu stap king, yu mekim wok bilong king. Yu gat title bilong yu, yu high priest, yu mekim wok bilong high priest. Yu gat title bilong yu, yu profet, yu mekim wok bilong profet." But now yumi kamap long Krais. God i save, fellowship bilong em bai stap bruk, sapos em i no salim pikinini man bilong em i kam daun. So em i salim Krais em i kam daun. And yumi ken tok tenkyu long dispela Messiah. Today, you are not a Davidian. Today, you're not a Mosesian. You're not an Aaronian. You are a Christian. Yumi no kisim nem bilong wanpela bilong olpela kontrak. Yumi kisim nem bilong Krais. Na yumi kamap aninit long nem bilong em, Christian. Why? Bikos taim God em i bringim Jisas long wara Jordan, na em i kisim dispela anointing bilong Holi Spirit. Insait long dispela anointing, God i givim tripela wok long em. Wok bilong profet, wok bilong pris, na wok bilong king. So sapos yu gat taim na yu laik ridim Matyu, Mak, Luk, Jon, yu ken ridim taim we Jisas i tok olsem, "Mi wanpela profet." Narapela taim yu ken ridim olsem em i wanpela pris, the Lamb of God. Narapela taim yu ken ridim olsem em i gat olgeta authority, em i king. He is a king, he's a priest, and he's a prophet. Na olgeta i bung insait long wanpela holi man. Aposel 3 lain 21 i tok olsem, "I will raise up wanpela brata bilong yupela, em bai winim Moses, em Jisas Krais." Na Jisas Krais i tok olsem, "Mi wanpela profet. Mi kam long dispela graun long putim ples klia the will of the Father." Yu laik save long will bilong Bikpela, yu mas save long tok bilong Krais. Yu mas brukim skru long dispela man, bikos yu gat wanpela man em wok long putim ples klia the will of the Father. Em inapim olgeta tok promis bilong olpela kontrak. Em inapim ol dispela tok promis, na em putim ples klia ol tingting na pasin God yet i laikim, bai yu ken pas wantaim em. Em wok bilong Krais, he is the true prophet. Em namba wan. But he's also the true head priest. Ol Kristen brata, Hibru 3 lain 1, ol Kristen brata, God i stap long heven, em i bin singautim yupela tu. Yupela mas tingting gut long Jisas, dispela aposel na hetpris, yumi save bilip long em, na tokaut long nem bilong em. Yu mas tingting gut long dispela hetpris. Why? Wel, wan, bikos God i makim em olsem hetpris bilong yu. Na namba tu, bikos dispela hetpris em i no mekim wanpela sin. Sin bilong jealous, nogat. Sin bilong sakim tok, nogat. But dispela hetpris, em yet em i kamap olsem ofa. Em i no kukim planti sipsip. No, taim Jon bilong Baptais i lukim Jisas, em i tok olsem, "Dispela sipsip, em i Pikinini bilong God. Bai tekewe olgeta sin bilong dispela graun. Yu wanpela pikinini sipsip, yu bai dai long diwai kros, olsem het pris." Em i go. Na bikos em i wanpela perfect het pris, God i akseptim dispela ofa, na tok olsem, "Dispela ofa em pinis, em inap. Wok bilong rausim sin bilong pipel bilong mi, lain bilong mi, em pinis, ol i stap klin, bikos yu wanpela traipela gutpela het pris." Em namba wan. Na namba 3, em i wanpela king. Jisas, em i king. Pailat, em i no klia. Pailat, em i wori liklik long Jisas. So, em i Pailat, yu save long Pontius Pilate? Pontius Pilate, man bilong wok long Rom, bat em wok long Israel, long bosim Israel. Em i wok, em i askim Pailat, sori, Jisas i sanap i stap long ai bilong namba wan gavman, Pailat, Matyu 27, lain 11. Na Pailat askim em olsem, "Yu king bilong ol Juda, a?" Na Jisas i tok, "Yu yet yu tok olsem." Long tok English? "Yes. It is as you say. My kingdom is not of this world. My kingdom is of heaven, but kingdom bilong mi bai kam daun, bringing order, bringing refreshment, bringing good news lo dispela graun. Mi bai bosim dispela graun. Yes, mi wanpela king. But lo stap king, mi mas dai pastaim. Mi mas karim olgeta sin bilong olgeta lain meri, manmeri bilong God pastaim. Nau God bai raisim mi ap long matmat, and I will be enthroned in heaven as the King of Kings and the Lord of Lords. Mi wanpela king." And olgeta manmeri lo wanpela de bai brukim skru lo dispela king. He is number one king, he is the number one head priest, and he is the number one prophet. Yu no inap painim narapela. And because em i number one king, and because em i number one head priest, and because em i number one prophet, em i inapim olgeta wok God i givim long em. God i givim em dispela title, "Yu Krais, yu anointed one, yu dispela Messiah." Em i pinisim olgeta wok bilong em. So insait lo dispela man, wanpela tasol, yumi ken kisim salvation, and yumi ken pas wantaim God. Yu ken pas insait lo dispela fellowship Adam na Iv i brukim lo Garden bilong Getsemane, Garden bilong Eden. Why? Because yu gat man, em i ken bringim yu lo ples bilong God Papa. Em i number one king, number one priest, na number one prophet. Em i Krais Jisas. Mi no ken pinis lo dispela, bikos mi gat wanpela moa askim nau. Olsem wanem lo yumi nau? Sapos dispela em i tru, Krais em inapim wok lo prophet, pris, na king, olsem wanem lo yumi nau? Bikos Buk Baibel i tok olsem, if yu stap wantaim Krais, yu tu yu stap olsem wanpela Kristen. Christ in you. And yu stap wantaim Krais, yu ken mekim wok olsem Krais i mekim. Yu gat hap lo dispela anointing bilong em. Yu gat mak i stap lo yu yet. Bikos yu pas wantaim dispela king, na prophet, na pris, yu gat wok olsem prophet, pris, na king. Yupela klia lo dispela? Catechism em klia. Em helpim yumi planti, tok olsem, sapos yu wanpela profet, yu bai autim nem bilong em. Sapos yu sem long autim nem bilong em, yu profet bilong husat? Sapos yu no gat wanpela de we yu toktok long Krais, even long Facebook, o long internet, o long phone bilong yu. Sapos yu no autim nem bilong em, na dispela swit, na gutpela, na strongpela, na holi nem bilong em, long lips bilong yu. Na yu no toktok long gutpela samting bilong em, yu no sharing dispela tok bilong Bikpela wantaim sampela lain, ol bai ting olsem, "Ai, em wanpela Kristen, em wanpela dia." Sapos God i kirapim bel bilong wanpela haiden man, ol bai kam lukim yu, nogat, bikos yu no autim nem bilong em. Yu no save holim lotu long haus bilong yu, na yu no save sindaun wantaim pikinini bilong yu, na yu no save ritim Buk Baibel. Hau bai olgeta lain bai save olsem, em wanpela Kristen famili? Ol bai painim narapela famili. Mipela bai go long narapela church. Ol lain long Baptist, ol i save autim nem bilong Jisas. Yumi go long Baptist church ya. Reform, ol i no save autim nem planti bilong Jisas. Bikos yu wanpela profet, yu mas autim nem bilong em. I no min olsem yu mas olgeta kamap wanpela pastor, o wanpela hetman, o yu wanpela hetmeri. Bat yu no ken sem long nem bilong em. Sapos yu wanpela pris, i min olsem yu mas givim laip bilong yu olsem wanpela ofa. You are a living sacrifice of thankfulness, holy and blameless before the Lord in Christ. Em i min olsem yu mas givim laip bilong yu olsem wanpela naispela ofa. Laip olsem han bilong yu, tingting bilong yu, bodi bilong yu, olgeta. Mi bilong yu, yu givim laip bilong yu long mi, mi givim laip bilong mi go bek long yu long mekim wok bilong yu, Papa God, Pikinini bilong yu, na Holi Spirit. Sapos yu stap wanpela ofa, pasin bilong Krais bai gro insait long laip bilong yu. So kindness bai gro, amamas bai gro, pasin laikim bai gro. Na ol dispela pasin bilong Krais, ol kaikai bilong Holi Spirit, em bai gro insait long dispela ofa. Na planti manmeri bai kam long yu long taim bilong hevi na taim bilong wori. Why? Because you representing Jesus Christ. Dispela graun em i pulap long hevi, em i pulap long sin, but em i nidim man, em i nidim meri, we kindness and love and self-control and pasin bilong amamas i stap, so ol i ken kam long yu long kisim bel isi. And sampela skul, yumi representing dispela king and high priest. Olsem king, buk Baibel, katekisim blo yumi tok olsem, yumi redi lo birua lo sin na Satan. Olgeta taim yu stap lo dispela. Yu stap wanpela king, yu stap lo fight, em pasin blo king. If you have a kingdom, yu mas protectim kingdom blo yu. Tru tumas, yu no mas nid lo protectim Christ. Because Christ ken bosim em yet, em i gat olgeta strong. But yu bai protectim life blo yu, yu bai fight lo Satan, yu bai fight lo dispela pasin blo olpela bel. Why? Because yu wanpela king, na yu gat strong blo Holy Spirit insait lo Christ lo winim dispela fight. Mi mas pinisim stori blo mi lo sait lo Paul. Because one time, or maybe plenty time, God bai putim yu insait lo wanpela situation we olgeta man bai tingting nogut, o olgeta man bai kirap na mekim pasin nogut, o olgeta man bai putim bikpela hevi, bikpela krai, bikpela wori. Na sampela taim God bai putim yu insait lo dispela situation, lo bringim hope, lo bringim amamas na bel isi lo sampela lain. Sapos maybe nau yu gat taim na yu ken tingting gut lo dispela, bikos taim em i ran nau. But sapos yu skelim taim Paul em i stap lo dispela sip. Yu save, dispela sip em i laik lusim Caesarea na kamap lo Rom. Bikos Rom em ples we Paul mas go lo kot. Em gat 276 manmeri lo dispela. Ol i travel lo winter. Yupela no bisi lo winter lo hia, bikos yupela no bisi lo snow na ais na win na kain samting olsem. Mas win liklik. But dispela ples, lo mun January, mun February, Mediterranean Sea em no safe ples tumas. So bot em i go olsem, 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 na olgeta samting ol i rausim, olgeta kago bilong ol, na bot em i drift lo biksi. Na olgeta man i no kaikai, na olgeta man i ting olsem, ol bai dai. Yu ting dispela balus em i lusim, mi bin ridim lo newspaper. Wanpela balus em i lusim Kuala Lumpur lo dispela wik, na em i laik kamap lo Beijing. Em tu i gat 237 manmeri lo dispela balus. Na ol i go lo biksi, the China Sea, or whatever sea it is, and all of a sudden the balus em disappear, just disappear. All of a sudden em i go dip lo solwara na olgeta manmeri em i dai. Sapos yu wanpela Kristen na yu stap lo dispela balus, bai yu mekim wanem? How will you bring peace and hope? Paul em i stap lo dispela sip. Em i mekim wok blo high priest. How? I don't have time to read the whole thing now. But em beten. Em beten, all right. God, yu mas helpim mi, God, yu mas helpim mi, please. God, yu mas strongim mi, yu mas stiaim mi, yu mas blesim mi. So em i kamap olsem namelman, olgeta man i stap lo sip. Em beten. Pasin blo hetpris, yes, yu mas bisi lo laip blo yu, but hetpris em i bisi lo laip blo narapela tu, so yu mas bisi lo laip blo narapela, worries blo ol, heavies blo ol, mas kam insait lo beten blo yu, so em beten ol. Em kamap olsem wanpela profet. Bikos taim em i beten, God i bekim. God i salim wanpela ensel na givim tok promis lo Moses, tok olsem, yu bai no inap dai, olgeta manmeri blo yu bai seif, larim sip em i ran, em bai kamap lo wanpela ailan, I will protect you, the ship will go lus. I will protect you. Paul i tok olsem, mi bilip lo dispela. Na tude, buk Baibel em i pinis. Yu no inap harim nek blo wanpela ensel olsem, bikos yumi gat tok blo God pinis lo dispela. But dispela buk bai bringim hope na peace lo ol manmeri i stap lo trabel, i stap lo hevi, i stap lo bagarap. Yu no ken go lo newspaper, yu no ken go lo glasman, yu no ken go lo wanpela samting, yu opim dispela buk tasol, na yu kamap olsem wanpela profet blo Bikpela. Yu givim skul lo ol, encouragement lo ol. Paul em i strongim dispela lain narapela taim. He says, I believe in God. Na em bai mekim olsem. 276 manmeri i stap long dispela sip, na wanpela man i stap long chains, long kalabus, em wanpela man nating. But God em i raisim yu, man nating o yu bikman, it doesn't matter. God i ken yusim yu long bringim hope and peace long dispela graun. Em i wanpela king tu. Because em i wok long bosim nau wanem samting i mas kamap long dispela sip. King em i bos. Em i yusim position bilong em, authority bilong em inside of Christ, because outside of Christ he doesn't have any authority, because em wanpela man long kalabus. Yu stap long kalabus, yu no ken toktok planti wantaim warden, yu no ken toktok planti wantaim governor, because yu wanpela kalabus man. But em stap long kalabus nau, because God em i toktok wantaim em, God em i givim strong long givim stia, hau ol i mas move. Okay, olgeta prisoners yu mas releasim ol, ol bai go free. Yu mas releasim ol dispela samting, yu mas kaikai nau, yu mas sindaun gut, yu mas go olsem, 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 em givim stia long ol. Olsem wanpela Christian. Today, maybe today, God i no askim yu long givim hope long wanpela sip klostu laik bagarap, o wanpela balus na kisim taim long skai. But inside of places bilong yumi, inside of schools bilong yumi, inside of settlement life bilong yumi, inside of communities bilong yumi, i gat planti manmeri, i gat planti hevi. And God i askim yu nau, yu redi long sanap olsem wanpela Christian, wanpela prophet long sharim good news bilong Jesus Christ, wanpela priest long givim laip bilong yu olsem wanpela offering long soim kindness na mercy bilong Jesus, na beten long ol, na wanpela king long bosim, rausim sin, na tok olsem, dispela em i stretpela rot, dispela rot em i nogut. Pipel redi? Because mi laikim olsem, sapos manmeri, God i kirapim bel bilong sampela man inside of settlements bilong yumi, inside of communities bilong yumi. I like that. I want to pray for this, that they will come to you to find answers about your Lord. Mi laik olsem bai ol i kam long yu tasol, long kisim save long dispela Krais, long kisim save long tok tru, long kisim save long marimari bilong em, na mercy bilong em, na grace bilong em. Mi laikim olsem ol bai kam long haus bilong yu stret. So sapos ol i kam, ol i mas lukim dispela label. I no long het bilong yu, i no tok olsem Maggi noodles. No, long het bilong yu, i no raitim wanpela samting. But long bel bilong yu gat dispela rait nem, Christian. Ol ken lukim, na ol ken kisim bel isi. Kam yumi beten. Papa God long heven, mipela tok tenkyu long yu long dispela moning. Olsem dispela nem bilong Krais, anointed one, em i kisim bikpela samting long laip bilong mipela. O Papa God, yu mas helpim mipela tu i stap olsem, kisim dispela mak bilong Krais olsem profet, pris, na king. Bai man em i ken luksave long laip bilong mipela na kam long haus bilong mipela, o sindaun wantaim mipela, tok olsem, "Yu tok. You tell me about your Lord. You share. Mi gat hangre long painimaut rot bilong bel isi na amamas." O yu mas helpim mipela, bikos planti taim mipela i no stap olsem Kristen long ai bilong man. Planti taim mipela i kirap nogut, planti taim mipela i mekim pasin doti o pasin wankain olsem ol man long dispela graun. Ol bai i no inap luksave olsem mipela wanpela Kristen. Yu mas sori long mipela. Fogivim mipela, Papa God, na helpim mipela stap olsem Krais gen. Wankain olsem Krais, piksa bilong Krais, long ol manmeri bilong dispela graun. Long nem bilong Pikinini bilong yu mipela beten olsem. Amen.